Iqlim Ṣṣwira zg imucan itwassnen s usimi n tɣaṭin zg aṭas n ikluṣay am sulala n Aṭlas d sulala n lbarca. Aqa iksaben bdan znuzan tɣaṭin nsen, intaf taman nsen jar 400 ar 2000 dirham ar ḥsab sulala d lḥajm n tɣaṭ. Nsen tisan ɣid nkuni s tɣaṭ tagnawt. Asn tissan illa ma iskin tagnawt, illa ma iskin tablmzgint. Sgwas ad illa lfrq taman. Nkar snzaɣ tgmmi. Ar snzaɣ i lknyanin, ar dayt acka mddn s ammas n tgmmi, ar asn snzaɣ. Taman illa ar trwaḥ ma bin 15000 ɣ mɛzi ar 1500 drhem. Ayan illan ɣ taman. Kiyat ma smagar d lknyanik, illa bab n 20, illa bab n 30000, illa bab n 34000. Kiyat maksas snzid. Ɣ usgwas ad ifulki, illa imik n taman, ar nzza zɣ 10000 ar 30000 ḥtta 40000. Awa lbhayim darin, ki dari lbrca. Awa lxir, nxssaɛta d bixir. Ixssa ɣir imik n lɛlf waynhi. Ad d yawi Rbbi rḥmt. Ɣar ḥsab min d yusin xir sn arbɛa d n iksab nqaw kdan billa taman n tɣaṭin yimman cwayt g usukas a, srɣ zrat ɣa usukas iɛdun di liqlim n Ṣṣwira, rami tuɣa mmutn as g usukas iɛdun aṭas n tɣaṭin. Lxir ad iga lmihna. Asmitu ɣad izrin adli llan ddar ɣ lbhayim, walakin ɣila illa ljafaf. Immut nta, ibqqa d ɣir ad ibeqqan. Asmitu lli, asmitu lbhayim taman izid cwiya f asmitu, f nḍaḍana. Tɣaṭin n iqlim Ṣṣwira xasn ij liqbal amqran, rami twassnent s ljawda nsent, minzi iksaben ɣa ticsnasn rɛarf i ṣṣbaḥ.